K'aleen taq tuut, k'aleen taq haaw, nik' nimaal k'isinaal, hat-taq rikomonil i molaab' chii' reh qaq'orb'al Poqomchi', chak'ul taq jenaj rinimaal suqkiil ak'ux taq. Chiwach i junk'aam wili naniye'em kiib' ixib' niq'orb'al, nichi'b'al chiriij taqe nik' wach noq kikorjik taqe i ju'jun chi q'orik pan qaq'orb'al. Qojq'orik chiriij taqe q'orik wili maj nqakoj rehtaal, qeht'alim wo' chi yu'naak chi q'iij ajwaal wach naqako'leem riij i qaq'orb'al ru'um noq wilik chi taqe ak' no'jb'al, xa chi i jariik chik nk'uul loq pan qayejaal, pan qaxilak, ajwaal wach chi naqamiqsam on naqakorsam taqe i kib'ihnaal taqe ju'jun xa chi i jariik re're'. Xa re' la', ma' xa ta wo' chayeew je i tz'aqoj q'orik chi je' re', ajwaal wo' wach chi narikojorik pa riman taqe ju'jun chi wilik taqe riwii', wilik taqe rikorkiil, nik' wach noq nenkorjik i ju'jun chi q'orik. Naqaq'orik chiriij taqe i ak' q'orik. Re' ak' q'orik reh chi nerib'ihnaleej taqe haj wilik chi i jariik chi je' rikab' xniq'or k'ahchi' kik'ulik taqe loq. Xa re' la', ajwaal wo' wach chi nqaq'or maj re' wili riko'ljik riij qaq'orb'al xtohq'ik wo' cho ruuk' taqe k'ulanik wach k'utaaj xka'n taqe i aj nahsil q'atal q'orik o ajab'esil reh i tinamital Paxiil kuuk' taqe awach xwih'ik cho chi q'anik pan piim o pan k'ichee'. Chipaam i huuj re're' nq'orik chiriij i qaq'orb'al, chiriij i qawii'. Je' re' noq ntz'uhkrik cho riko'ljik riij taqe i qaq'orb'al je' rikab' yu'naak reh Poqomchi' maj re' wilik taqe i huuj korsamaj ru'um i qamolaab' Poqomchi' ru'um chi ajwaal wach maj qeht'alim chi kurman chi narokik qaq'orb'al pan taq ijob'b'al iib', pan taq tijinb'al iib', je' rikab' wo' pan taq q'ataj q'orik, k'ahchi' ponik i qaq'orb'al, ajwaal wach chi re' qaq'orb'al narokik ar. Xa re' la' wilik pech noq nrajanjik i k'axkilal noq nik' wach noq nqaq'or i q'orik wili. Ru'um aj re' noq wilik taqe kiib' ixib' b'iis kapew reh nik' wach noq nkorjik i jeno' ak' q'orik pan qaq'orb'al, maj je' reh chi nkorjik jeno' i q'orik on nqakorsaj jeno' ak' q'orik pan qaq'orb'al, ajwaal wach chi narikojorik pa riman nik' wach wilik i qajunpa'lik hoj k'achareel. Qaq'or ta chik i jenaj ehtalil je' rikab' i hoj k'achareel, je' wo' taqe i loq' laj chee' k'ahaam qaq'or, i q'ab' chee', re' chee' wilik wo' q'ab', wilik naah, wilik rooq. Noq naqakorsaj jeno' q'orik, naah wo' qilom nik' wach noq kitz'uhkrik taqe ju'jun chi q'orik. Eh je' wo' chik, naah wo' rikojorik pa riman nik' wach i rikapew-b'al i k'achareel on re' nq'orik pa riq'orb'al. I jenaj chik ri xti ajwaal wach chi narikojorik pa riman nik' wach noq ntz'uhkrik cho pan qaq'orb'al on pan qalaq i ju'jun chi q'orik, wilik taqe i rehtalil, re' ajwaal wach noq naqakorsaj jeno' q'orik pan qaq'orb'al, ajwaal wach noq nqakoj pa riman taqe i nik' wach chi q'ajub' ju'jun chi q'orik. I je' wo' chik, je' rikab' xniq'or ku reh junk'aam, ajwaal wach narikojik i ju'jun chi q'orik, re' q'orel nik' wach wilik taqe i qawii', i qak'acharik hoj k'achareel. Eh kurman wo' chi naq nakorjoq jeno' q'orik, narikojorik pa riman nik' wach i qawii', i qawa'riik pa poqon. I jenaj wo' chik, xti wo' chik ajwaal wach noq natz'aqaroq jeno' q'orik, ma' q'ee' ta wo' chik nim rooq i q'orik, ajwaal wach ru'um i wili reh chi nenkahnik pa rik'ux eh panaah i k'achareel eh nerikoj. Maj chaj kamaj nqakorsaj jeno' q'orik, yohb'aach nimaal rooq eh ma' ne ta wo' tijiljik eh ma' ne ta wo' nkojorik, xa nenkahnik pan huuj eh re're' ma' re' ta nqaaj hoj, re' la' nqaaj hoj chi narikojorik eh nariye'jik rib'iral eh naripujik i q'orik re're'. Je' rikab' xniq'or, wilik taqe i huuj i korsamaj, jenaj i huuj nyeew chi k'uhtjik taq aweh, i rikorsam cho i tuut Romelia Mó Isem, Ritoxl q'orik pan Poqomchi'. Ma' k'isiin ta rajawrik, ma' k'isiin ta holonkil, nik' nimaal k'isinaal wilik chipaam i huuj wili. Ar nenqaraq nik' wach noq i kitoxlonik taqe i q'orik pan qaq'orb'al. Pa rikux'ik i rihuuj i reh, i ritus taqe wach nik' wach noq i kik'o'jik on noq i kiniq'rik cho q'orik pan qaq'orb'al. I riq'or i reh, wilik jenaj ar re' nik' wach noq i kitoxlonik taqe i q'orik i wili, wilik jeno' q'orik nentoxlonik eh ne chik nkorjik jeno' ak' q'orik ruuk' re' raa' q'orik. Eh wilik pech noq i jenaj chik riq'or i reh, re' chi noq nkitunaa' kiib' taqe i ak' q'orik, xa re' la' kiib' i raa' i q'orik nkojorik reh. Eh ne wo' rib'an nki riq'or i tuut pa rihuuj, re' chi nqatz'aq jeno' i q'orik, nqakorsaj haj wilik i q'orik nqaaj. Eh i jenaj chik i nka'n chipaam i huuj re're', re' chi nqoksaj wo' chik cho taqe i najtir taq q'orik. Wilik taqe najtir q'orik i xkiq'or taqe cho qamaam, qati't, qatuut, qajaaw, xa re' la' ru'um noq i hoj k'ahchi' rijahlik i qano'jb'al, k'ahchi' qajalam wach i qaq'orb'al. Ru'um aj re' noq taqe q'orik re' k'ahchi' sahchik, ma' hab' wach ta chik i nq'orik. I ajwaal wach chi ne kik'amarik wo' cho q'orik re', ne wo' chi nqatoq'aa' wo' chik rikojorik taqe. I jenaj chik i riq'or chipaam i rihuuj i tuut re're', re' chi wilik taqe q'orik nqaraq pan qaq'orb'al. Wilik iraaj riq'orom, xa re' la' pan jenaj chik i ye'aab' o wi'alil, ne wo' chik i nqaraq i q'orik re're', eh tokoom chik raaj riq'orom. Eh ne wo' rib'an chi nqakemelej taqe cho q'orik pan tokoom chik q'orb'al. Wilik taqe q'orb'al ma' najt ta wilik quuk', rikab' Achii', rikab' i Q'eqchi'. Ne rib'an chi ne nqakemelej cho q'orik re're', nqakoj pan qaq'orb'al. Ju'jun i ehtalil naniq'orom taq chawach. Rikab' xinq'or noq ntz'uhkrik jeno' q'orik ruuk' q'orik keem, nentz'uhkrik chik jeno' i q'orik je' rikab' aj keem, re' nb'anik i keem. Ar xqaraq chik kiib' i q'orik, ninqatus wach, ne k'ih i q'orik ninasjik cho ruuk' q'orik keem. Jenaj chik i ak' q'orik je' rikab' taqe kiyejb'anik cho taqe taq'ab' ar pan nim laj tinamit Paxiil, rikab' i aj taq'ab', re' chik i nkorsanik i taq'ab' re're'. Ar nqaraq kiib' q'orik, re' taq'ab' eh re' aj taq'ab'.